Otavalo informa. Municipio uku shinallata Instituto Nacional de Patrimonio Cultural ukuntin ña kallarirka municipio wasita killpashkata mushukyachinkapak. Kay llankanataka portal pankapi churashkami kan. Chaymantami kushka kan kay Eduardo Báez tiyuman, paymi hatun llankak kan. Ñawpa ñawpa wasi kaymantami patrimonio nishka shutichishka kan. Chaymanta tukuy kaspikuna shinallata hatanakunapash ashtawan paywan pakta kana kan. El trabajo de la restauración de una cubierta en un bien patrimonial como este, que es tan importante, requiere de un cuidado especial y sobre todo de una metodología que es seguir unos pasos bastante sistematizados. Esto está pensado y está contratado para cuatro meses. Todo depende también del área que vamos a cubrir. Está pensado que cubramos al menos la primera parte, que son alrededor de 700 metros cuadrados de cubierta. 230000 shinallata dolarkunata mutsurishka kan. Chaymantaka kay llankaytaka chusku killapi tukuchina nishpami nishka kan. Otavalo alcaldía ukumanta ruraykunata paktachinchi.